E video wa mui fura community r manúcore, ze niki more sino, ze niki more ekbar deikko, e video wa hítara hámaka saiba, ar mor torfottu ekkán request, onora hámaka share goriba. Assalamu alaikum, ken asó mor adijja báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála así. Aziya mui specially kissú asé community r uore hotá hoim. Uggwá community hoóde híba ki? Zati báiyain hoóde hínor bol hoddú uddé? Aziya dassé e video mazé mui yían hoim de. Tahás gorí yían no hoibar age dassé mui onorare súñço mikká ekkán example dom. Example dinde mor example. Mui zeéñtte niki video banaito mottú uggwá follower uddú no accíl. Mottú uggwá follower uddú no accíl. Onora more zati báiyain hísafe onorattu bála laiggé de hétalla dassé more aziya 22,000, 23,000 mazé onora ainnó de. Mui yían keéngorí faiyóm? More zudi mor ze niki community r manúce, mor zati báiyain zudi more support no goittó, mui honóttor mazé, étokka mazé zai faittúm né, zibonor mazé zai no faittúm. Aziya yó héndilla báiyain, añára dassé oinno community r uore dassé beci boroca gorí felai, oinno community r manúcore dassé añára beci bol di felai, añára dassé nizor community uwá beci low ói táikke de yían dassé añára no dekí. Añára dassé hámica hoóide añárar community kiyólla develop no ór, añárar community kiyólla develop no ór. Añára tuñíyaré ebbar uddú báffi de asé né, añárar community lla ki gorír, añára change gorír né, no gorír né? Tuñí sailé tuñí ki ek dine fura community change gorí faribá né? No. Tuñí cúde community r manúcottu 500 manúcore bodolibólla kucíc goró. Tuñí zudi 500 manúcore zudi kucíc goijjó de óile hé 500 manúic cin dassé change óiba dassé, ar 500 manúcore dassé change óibo. Onora só, onora zudi ehón Bangladecor mazé asó de ói tákile onora kissú buzi faribá. Rohingya zeéñtte niki Bangladecor mazé aiccé, kissú assé mani narrow knowledge mikká accíl, mani hom buzito. Ehón asté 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 ítara buzér. Hítararé buzonor mazé hon ainné, añáráre buzonor mazé hon ainné hoilé, NGO ye dassé kissú súñço súñço ham gorí gorí aré, mani gúrai gúrai ham gorí aré, ítarare yián goillé ikká zabo falla, iín goillé ikká zabo falla, mani hénkoi hénkoi aré dassé NGO ye ki goijjé, mani añáráre aziya ziddúrot así hé dúror mazé ainné. Ar ek hotá zudi mui hoitó somot dói tákile onora só, onora hoiddin age uçé kempo tempo fuijjé dé onora dekkó. Kempo fuijjé dé héçe añárar dassé kissú Rohingya báiyain ókkol zaiyaré dassé ítararé modot goijjé. Kissú NGO ye modot goijjé, ar kissú dassé añárar community ttu zaiyaré dassé modot goijjé. Oboicco ze ze niki modot goijjé hítara dassé ódde modot diyaré dassé aigiyé goi. Ehón onora jiniscán sinta gorí só, zeéñtte niki añára Arkanottú eçé aiccí, añára dassé tók de modot diyum ar ekzonoré, nizottú modot loibolla dassé mojbur ói foijjí, añára dassé oinno community ttu, oinno NGO ttu dassé modot loiyaré háiyi bortoman ehón. Ene ki permanently der yíanor hotá homodde no, mui kissú baáror jinícor hotá homodde. Permanent bolte hána tána dedde, ínto refugee hísafe añáráre der. Añáráre kintu ítara rasta dahái no der, dahái dibolla kissú moka gorí der, añára rasta hín dekí fan. Te héngorí héngorí añára dassé community hoóde íba asté asté ki óde, develop óde. Ehón tuñí yó, mui yó, héndilla. For example, onora zudi more support no goró de tákile mui dassé zibonor mazé develop óit no farim. Yían mui challenge di hoifarim, onora zudi support no táke dé tákile mui dassé zibonor mazé develop óit no farim. Tuñí zudi ehón zudi successful uggwá manúic bondo só dé tákile, tuñí dassé kissú somot asé community r uore hámaka do. Tuñí buzi faribá, community r uore zudi somot diyó dé tákile, mani tuáñlla benefit ki, yían dassé tuáñr gín tuñí buzi faribá. Tahás gorí añára uggwá Rohingya community r manúic hísafe dassé fottí uggwá báiyoré muhabbot gorón saá añárattu. Añáráre Allaye forikká goré dé aziya étokka mazé aniyaré. Añára zudi íntu zudi háijji dói tákile, felgi goi dói tákile, añárattún aró fáça kuáilla ar no tákibo. Beén ekká gorí one zudi uggwá buzonor manúic ói dói tákile, aziya dóri manúcolla alin hásrot, ekzonolla ducfana ducfani. Ín gorí aré añárar community r mazé honó faida nái. Onora zudi hérimma báfot dói tákile sinta báfna ínottú ekká gorí bicí dure ói zagói, bicí dure ói zagói.